Kapanmış bir ara. Sen Kurmanc? He? Kurmanc. Kurmanc, Kurmanc. Tu ku derê? Sarıncak Spor. Sarıncak. He. Peynir çiqas bû? Bura peynir erzan e, nar e. He. Peynir 70 ka, 65 ka. He. Rind a. Sen de aynı. Ti ku der? He? Elma dera. Elma çiman de mi ser. Çiman de mi ser. Tu çi ardun bazı mı? Ruwen. Ruwen. Ya ma bajar ruwen. Ruwen ha. Bu ezê ma hukmet qehrîn helak bînî. Bi zehmet. Ya, maşallah, bu oldu. Kilo çend? Kilo bi çewres. Zehmet. Yanî, buna bak, bakali bile hîris, yanî danî. Ne, çewres ne? O harcan o de, o xas nîbano. Xas da bana, hîris, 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 hîris kol. Ha, wallahî, tır harcan. E, ama o. Harcan. Bu size arada ne kadar? Abi, gel, marula gel. Qewet bo. No ye kotî yo? La, vato hesûdê tuêran o, sînaga î sultan a. He, merheba. Hangi köy? Alakoç Akpınar mezrası. He, çawa yî, baş e? Sağ ol, işte, razı. Çiqas bû peynir? 75, 55'e kadar fiyat. He. O arada. Fakire 55, zengine 75. Evet. Rind o. Tamam. Qewet bo. Çiqas ser o peynîr? Beş. Rind o. Ê bizin, ê mangan o? İnek, inek. Ê mange, mange. He. Tu kurmancî zanî? Kurmancî zanim. Ti ku derê? Akpare. Akpare? Avni Taşo ya. He, rind a. He? Ya, bu var, canım, ha. Qewet bo. Bira, qewet bo. La bancî elwan. Hela vê peynîr benî ci. Senî lo? Peynîr rind o. He. Tamam. Çend lîra oto va? Oto nîmo. Wala bîyo arcan. Bîyo arcan ya. La ema cenik am dest dana. Allah Allah. Wala ema dest dana. Cirevay arcan. Xeyr, men. Pêse katil ama qalo. Pêse katil. Se kenê, weş î? He. Tu ku derê? Qerto, Qerto. Ser çavê mi. Çavê te vêşî. He. Tamam. Çavê te vêşî. He. Çavê te. Mustafa. Ser çavê. Erê. Mustafa Karabulut, Facebook and YouTube. YouTube atıyorsun. Can you speak English? Sorry. Tabii. How are you? Thank you. Ekrem. Goodbye. Goodbye. Vay, kerwan tî kutî ya. Senî, rahat e? Bo rojê bêna hemam ma sey bikim da? Na, eno nêweş. Na, nê, nê, tawa nêbo. Eno nêweş. He. La kirêm, baş, ez nêweş, mi rê de weş. Ha. Ez nêweşê rindan o, rindanê koyan o. Kirêm, çirik ez amo cîranê şima wa. Kazanç. Zan neke, sekuwa dawizo mi girota. La pare û peyse bî, ez ma vanê fina wazîyena. Tamam, aha. Bere, yanî vay. Bere Süleyman Ulaş. Wallahî. Ama ti bi ma rojî bê muheqeq. Ya. Bitiya ya. Mesela bir üç ay almışım, ma hem çay bibîne, hem ma qisey bikime. Tabii ya kirêm. Ne saranê to rê jû ti genc mendê. Îbîn pîr. Ama ti pêrine ra genc ay, to cara nêşim to. Ho ne karnı. He? Ê pîr tay to yê? Pîlî ma. He. To ra pîlî, ha? O sahne ti nêkotî ti. Ti bê. Ya ez bêrî çi şima ya ti bitiya. Ma bunu qisey bikim. Tamam? Tamam, oldu. Tamam. Tamam, kirêm. Allah razî bo. Sağ ol. Merhaba. Kirêm. Kirêm, merhaba. Mustafa abi geldi. He? Mustafa abi geldi. Merhaba. Kayıt yapma lütfen. Vay, vay, vay. Biz yaşı 5 milyon ver, 2 milyon helal olsun. Biz yaşı 20'den yukarı olanları kaydetmiyoruz. Öyle mi? O öyle orada yazıyor mu? Ya bunu kaydetsin. Beni kaydetmiyor. Ey kirêm. Kirêm, şaka yapıyor. Merhaba abi, ti çi roşenê? Kirêm ya, hop. Ruwet. Tamam, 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 o da tamamdır, tamam. Bigi, bigi. Ya kena hak bigi lan. Ha, bana mı emanet? Yo, yo, tabii, ben yemez. Boş ver. Hacı Amrvan oturuyor. Kimse... To rind kardo. To rind kardo. Kimse. To çend da ruwen? Kurê mi, program da ruwen ya. Nê ra? Nê şu? Parla. Nira tu parla şavi bu hürüs adamı da. Kurê mi. Mangale, mangale, mangale. Kurê mi. Vatê her kardo miras. La lê la kurê mi merheba la. Ew da çanê ke la kurê mi. Her vayum xaya. Küreci sakat. Şite, şite her şey. Sey mi, sey milyon? Winya ya. Ha, winya, şifa ya. İstanbul'da mesela, artîstî danê xo ra, rî ra. Ha, winya. Ne bir tane xura? Emel nêkir, ha? Cülte, cüben o. Kurê mi, bu umra. Dirite herî bir. Des sen mangı veye. Şite ev broşi ya. Kurê mi ware rê ma kerê eyb o. Senî kariyana? Eyb, eyb, kurê mi. Eyb o, here. Her eyb, kurê mi. Ama no, ma... Şite time yeri var. Ma var eyb o. Xalil ya, qisey kerdim. Vallahi. Oldu kurê mi. Bu kerva mı kalmış? Vallahi kalu ban kurê mi falan. Ha, merheba to rê. Ti kam dew ra yê xalê mi? Nişni gram? To çiçî ardo? Maşallah. Maşallah. Ti çend a vanê? Heşt. He. He, ju parçe 800 a no mendo. Çere vejîya, çere. Ma çere nêbira ya. He. He. Kesî ma çinê kucek yanı nêşena, nêşena. He. Zerre jî vayo, simer bir al, yem vayo. Bir iki baş daha alabilir miyim? Al, al. Ha? He, bir. Merheba to rê. Ti se kerê, weş ê? He. Anne, anne, anne. He, merheba. Abi, merhaba. Ma ney bizi ucun mi ya? He? Ma ney bizi ucun ya mendo. Dewija to esta. Kam a? Esta bizi. He. Dewija to esta bizi. Kam a ha, Eşka. Ha. Eşkaçî. Ha. Eşkaçî. Ma vaj de iş. Ma vaj, namê de Selma. Ama mı var? Ha, çend nika cayî çend lira ya? Bebe ya. Bir çend lira nika. Kalın bir çend. Ya to rê ceni damıştı. Ti hem ti gene korneli. Ti gene korneli, bu kadar idare ki daha. To bizî se kardî? Bizi kendi Rusya. Nêroşenê? Gör ez bigirî. Ya, ha. Hadi, tamam, olur. Hadi, olur mu? Kolay gelsin. Kuvvet mi? Hangi köy? Ya ne yapacaksın ki, ben Çermikliyim. E lan, kam dewe? He? Kam dewe ra yê ti? Çermik ra, Çermik ra. Çermik ra, çimanê mi ser. Peynir ardo to. E. Çend lira peynir? Belaş, belaş. Vallahi. Helal bu doğru. Belaş lazim o ya. Ağaya belaş. Tamam. Xalê, merheba to rê. Se kenê, weş ê? Ti kam dew ra yê? Merheba. Bistir. Kim sırasını. Vallahi. Ara ne çağır ya? He. He. Çi diyor hamam? Müze. Hem tiya müze duru. To tavay arzu tike, tavay bigre. Ti gêrenî? Rind o. Merheba. Peki, cenek boşa? İyi. Keyfê to cazır o zaman. Merheba. Merheba. Ti Akrag ra yê? Ez Akrag ra ya. Çimanê mi ser. Akrag di hayat senîn o? Hayat weş, normal, rind o yani. Vakti iş zamanı yok. He. E, kuçê şima parke kardî? Parke kerê, pêro parke kerê, kerê. To vîr yeno wexto da o kamera nêviraştî boça. He. Ez qehrîya ma wa virazê. He. Viraşt, viraşt. Viraşt ne ki? He, viraşt. Peki şima dew di winî çî senîn o yani, amî were ezbetî? Nê, nêamî? La înan ra vaj, komutan selamî kerê vaj, wa bêrê were. Nîya? Kes were nêamî? Bu ma Zazay, ma pê lej mekîm. Ma yewbîna hes bikîm. Nîya? Winya zor. Tabii ya. Videoyu çemiyor. Boşuna mı ne var to Akrag ra kena kerga? Ey durumê to senîn o? Sağ ol vallahi, sağ ol. Merheba. Eyvallah, eyvallah. He? He, boşu. O cayı o tamir, o cayı mı dika? He? Yo müze to dî, hamam. Ne, tamir mi, sana. Mi nêdîyo, mi nêdîyo. Rojê bê. Rojê bê, kısmet. Rojê bê çay hamam. Peki, xatir şima. Xatir şima, sağ ol. Azar seni aldı. Azar seni aldı.